Амар мэндэ, хүндэтэ прививка табюулһан арад зон. Хамаг зондо мэдээжэ, ковидэй прививка гээшэ хадаа мүнөө хатуу сагта хөөрэлдөөнэй тон шухала хэрэг болоод байна. Энэ үедэ элдэбын юумэн болоно лэ даа. Гүнсэма Гүндыновна ехэ һайнаар бодожо, гансаараа ехэ удаан байжа уйдаад, наһанай нүхэртэй боложо, бүтэн бүрин айл болохо гэжэ шиидэбэ. Теэд эндүүржэ ондоо тээшэнь хонходобо. Брачный агентствын орондо пункт вакцинации от ковида хонходожорхибо. Энэ би Гүнсэма Гүндыновна Ербанова гээшэб. Зүб хонходоно гү? Бү мэдэе, теэд хайшаа хонходонобта? Аргатай һаа, намда туһалыт даа. Би... Та Спутникта һанаатай һэн гүт? А, тиигээ һаа, зүб хонходоноб, бодол. Тон зүб, спутникта лэ һанаатай һэм. Хэлээд үгыт, 60-һаа дээшэ хүндэ нэгэ юумэн олдохогүй гээшэ гү? Одоо 60-тайһаа дээшэ категорида байһан зониие нэн түрүүн ажал хэдэгбди. Харин мүнөө дууһаад байна. Нэгэ хэды хүлеэхэ хэрэгтэй. Шэнэ парти асартарынь. Харалши, үшөө дууһаад байна лэ, яаһаараа хүн абадаг юм, үшөө дууһашаха. Би сразу предупреждаю. Намда элдэбын юумэ не подсовывайте. Намда нэгэ хүн, нэгэ наһаараа, нэгэл спутник хэрэгтэй. Ойлгосотой? Бү мэдэ, нэгэ наһанда хүрэхэнь, 1 жэл хүрэхэ танда. 1 жэл гарантитай гү? 1 жэл гээшэ үшөө ехэ гээшэ. Танай наһанда хахад жэлдэ нэгэ аб даа. 1 жэлэй гарантитай. Саашань теэд яахабиб? Шагнана гүт? Шагнана гүт? Алло. А, алло, алло. Таниие би вторникта үглөөнэй 9 сагта бэшэбэб. Үгы, үглөөгүүр намайе бү бэшэгты. Үглөөгүүр би муухай байдагби. Вид муутай, нюур хабдаһан даа. Аргатай, шадаал һаа, үдэшэ намайе бэшэгты. Үдэшэ боро хараан гү, харанхыгаар гү, бүрил гоё байгаа. Здрасте. Харанхыда юумэн харагдахагүйл. Юу тиишээ хаража ядаха юм бэ? Тон ядаа һаатнай, туһалнаб бэзэб даа. Үгы, юугээ хөөрэнэбта? Ямар танһаа туһа? В общем, таниие бэшээб вторникта үглөөнэй 9 сагта. Гүнсэма Гүндыновна, шагнагты даа намайе. 3 неделя болоод дахин. Юу? Та намайе наадална гүт, али эрхэлүүлнэ гүт? Мүнөө һая хахад жэлдэ нэгэ гэһэн аад, мүнөө юун гэжэ хөөрэнэбта? 3 неделя болоод үшөө гэжэ гү? Алло, алло. Би нэгэ һанаагаа зобоноб. Юу үмдөөд ерэхэ байнаб? Юу үмдэхэ гээшэбиб? Танда гү? Намда. Маска. Юу? Та юун гэжэ һанаабта? Маскагүйгөөр намда дүтэлхөөр бэшэ гэжэ һанаа гүт? Үгы, та хүүгэд шэнги бү байгты. Бүхы зон булта маска үни заяан үмдэдэг болонхой. За, теэд маска һаа, маска лэ юм даа. За, теэд дороо юу үмдэхэбиб? Кружевной дотор хубсаһа шалуун яа болохо гү? Бурхан, би энэ наһандаа элдэб эсын зониие хаража үзөөлби. Теэд иигэжэ прививка табюулхын тула бэлдэжэ байһан хүниие хаража үзөөгүйлби. Ум мани бадмэ хум. Зэ, дуратай юумэеэ үмдөөд ерээрэгты даа, үмдөөд байгаарагты даа. А, дутуу хэлээд байнаб. Спутникэй һүүлээр халууржа, эндүүржэ, мэгдэжэ магадгүй. За, теэд бараг юм ааб даа. Халуурха. Үнинэйшье халуураагүй. Хүлэрөөгүй. Зарим зон сразу мэдэрэлээ табидаг. Сразу мэдэрэлээ? Теэд хөөрэлдэхэ, шашалдаха үгы юм гү, теэд? Сразу мэдэрэлээ табиха юм гү? Үгы, хаягты, яахатнай гээшэб тэрээндэ хөөрэлдөөд. Бүхы юумэ Госуслугада бэшэхэдэтнай болохо, тэндэтнай зорюута дневник байха. За, за. За, тиигээ, һанаагаа бү зобогты. Бүхы Дулдаргын район. Да юун Дулдаргын район гээбта, Агын округ будет в курсе. Алло, алло. Алло. Та нэрээ хэлэжэ үгыт. Хэн гэжэ нэрэтэйб минии тэрэ спутник? Хэлэхэ аргатайб. Тэрэтнай Спутник V. А, тиигээ тэрэш кореец гээшэ гү даа. Спутник V. Үшөө вариант бии гү? Байгааб даа, Спутник Лайт байха. Спутник Лайт? Тиигээ тэрэш англичанин. Үшөө хүн бии гү? Аляниин дээрэ хаб даа? Хэлэжэ үгыт, аляниин дээрэ хаб? Адлишуул даа. Только Спутник Лайт нэгэ дахин. Тэдэ хоёр дахин гэжэ хөөрэлдөө һэмнэт. Үшөө КовиВак байха. КовиВак? Урхэ. Биш, еврейтэй еврей ябазаб даа. Үшөө тэрэ еврей. Хоёр еврей нэгэ гэр соо багтахагүйбди. Одоо бурхан, хая тэрэ еврейе. Тэрэ V-ниин дээрэ бэшэ гү? Дуулна гүт? Алло. Тэрэ өөрөө мэдэхэл даа. Одоо тэрэнитнай одоо мянга миллион зон үзөө. Минии урда тиимэ олон зон байгаа гү? Тиигээ. Бурхан. За, тиигээ һаа, зүб намай үдэшэ бэшээт. Одоо, ой, үглөөгүүр бэшээбта. Үглөөгүүр 9 сагта бэшээб. За, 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 тиигээ һаа, зүб, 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 үглөөгүүр. Одоо үдэшэ байгаа һаа, далташ эсэшэ һэн даа. Одоо тон зүб намай үглөөгүүр бэшээт. За, тиигээд энэ удовольствиемнай хэдытэй болохо гээшэб? Та һанаагаа бү зобогты. Энэтнай мыйнта. Мыйнта? Гүнсэма Гүндыновна, сэхынь хэлэнэб даа танда. Энэтнай муу юумэн бэшэ, тэрэтнай һайн, хэрэгтэй гэнэб. Өөрөө үзөөб, өөр дээрээ. Юу? А, та баһа үзөө гүт? Ойлгостой. Бүхы зондол бэлэн бэшэ даа, ганса намда бэшэ. За, за, тиигээ һаа даа, таниие ойлгооб, саг тиимэл даа. Үгы, тэрэтнай мүнөө бидэниие ажалдамнай тэрэнгүйгөөр алажархин алдана ха юм. Заставляют нас. Би тиимэ ажалтай байхаяа яана гээшэбиб. Хэлыт даа, хэдытэй юм даа? Энэ удовольствиемнай хэдытэйб? Үгы, танда мыйнта байхал даа, танда тиихэдэ үшөө дээрэһээнь 1000 солхооб үгэхэ. За, Гүнсэма Гүндыновна. За. Аляниин гү: Спутник V, Спутник Лайт, али КовиВак гү? Тэдэнэй түлөө мүнгэ үгэхэ һаань, одоо бултыень намда хэрэгтэй. Бултыень бэлдэгты даа намда. Үгы даа. Как это үгы даа? Эдэ юугээ хөөрэнэбта? Юун үгы гэжэ? Бултыень бэлдээд байгты. Би энэ дороо өөрыгөө бэлдэхэм: маска, начёс, кружевная двойка, шалунья.